नमस्कार, मुइँ आसाम टी के एकटा कर्मचारी। माने हमनी के आसाम टी में एतना मजा पाता हो है ना, आरो की बोलबो, आरो पाता तुलेक नाई पारत ही। पाता माने कलम मारेक लागत है, आरो उपाय नाई के आरो ई समय में। तो इकर बाहिरे माने केबाटा गाछ आहे, माने किबाटा प्रॉब्लेम हो है, उ प्रॉब्लेम ले देखाबो। तो उ प्रॉब्लेम ले देखाएक खातिर माने उगले प्रॉब्लेम, मोके कुछ नाई लागी, लाइक, कमेंट कुछ नाई लागी। माने प्रॉब्लेम के कमेंट रे मोके जे की खातिर पाता नाई होइला। माने केउ होलो के एकटा कमेंट करके बोली न की खातिर प्रॉब्लेम। मेन डेट, जेरकम रेड नेचर रकम प्रॉब्लेम हो जाए पाता टे। तो एहे खातिर माने पाता निकलेक नाई पारत है, माने पाता निकलेक नाई पारत है। प्रॉब्लेम इटाई। तो प्रॉब्लेम इटाई, माने उदगे देखले पूरा ग्रीन देखात है, किरकम भरल है, कली कली, 4 कली, 3 कली उपरे पाता है। तो प्रॉब्लेम इटा नाई होले, प्रॉब्लेम माने होइ गेले एदिगे जेरकम रेड चान, जेरकम प्रॉब्लेम, माने पाता गिले निकल जात है, तो डब हो जात है। माने कली निकलत है, कली निकलत है, सब गाछ में कली निकलत है। तो माने बेमारीटा की लागे, माने एइगिला बेमारी माने की लागे, माने एइगिला बेमारी माने आरो आहे, बहुत आहे गाछ एदिगे, केबाटाओ गाछ हो है, माने उरकम नाई हो है गाछ। तो आरो देखाई देबो बारू। उरकम गाछ हो है, हाँ। गाछ केबाटाओ हो है उरकम, माने सब माने गाछ में नाई हो, माने केबाटा गाछ में, पाँच छटा गाछ में लाग है। माने ओहे खातिर माने डब हो जात है, माने पाँच छटा लागी, माने ओकर से माने सृष्टि होते रही न। तो इटा जदि कोनो एकटा उपाय करेक पारबोई होले तो ठीक होय न। हाँ, एगला एहे खातिर माने कली फेंकेक नाई पारत है। माने एगला जौन गिला आहे जे रेड नेचर रकम आहे, एगला जलल रकम, माने हमनी के भाषा जलल रकम, रेड माने खतरा, सेके बोले रेड नेचर। तो रेड माने खतरा। तो खतरा एखन देख, ए साइड पूरा हो जाए है पाता, ए साइड नाई हो है, ए साइड नाई हो है, ए साइड नाई हो है, इफाले जलल रकम आहे। तो इटा ही बोलेक चाहत ही, माने पूरा बागान रे पूरा पाता आहे। तो इटा ही बोलेक चाहत ही, माने की बोले, माने मोके लाइक शेयर कोनो नाई लागी, कमेंट कुछ नाई लागी। माने कमेंट दे, माने दवाई की मारेक लागी जे बागानटा भालो होय, इटा ही बोल के धन्यवाद, नमस्कार।